Zaarey din affoo, Isa goo ma jamaa cawandi Irkoy hugu beeroo ra. A ga alhabar boryaa toonandi kaŋ sargari juwalkey jineborey nda Citaaboo baykey nda boro beerey kaa a do. I šelaŋ a se ka nee: «Hinoo har ir se kaŋ nda n'ga wey tee, wala mo may no ka ni noo hinoo woo?» A n'i zaabi ka nee: «Agay mo ga war hãa nda haya foo. Wa tuuru ya ne, Yehiya batizeyanoo, beenaa ra a hun wala adamizey do?» I šelaŋ-šelaŋ cere game ka nee: «Nd'ir nee beenaa ra, a ga nee macin se war mana naanay a? Nd'ir nee mo adamizey, alžamaa kul ga tondi k'ir warra k'ir wii, zama i ga naanay ka bay kaŋ Yehiya manti kala annabi.» I n'a zaabi ka nee: «Ir si bay nongu kaŋ ra a hun.» Isa nee i se: «Agay da si hinoo har war se kaŋ nda ay ga wey tee.» Woo banda ga Isa yee ka sintin ka filla yaasayantaa woo deede jamaa se. A nee: «Aru foo na alaneb faari tee. A n'a naŋ beerikawyaŋ kone, de a naaru ka waati kuku tee. Waatoo kaŋ hegaa too, a na tam foo sanba beerikey do hala i m'a noo farizey ra. Amma beerikey n'a kar k'a gaaray a ma koy kabe koonu. A yee koyne ka tam foo sanba. Nga mo, i n'a kar k'a kaynandi k'a gaaray a ma koy kabe koonu. A yee k'ihinzantoo sanba. Nga mo, i n'a maray, i n'a warra taray. Faaroo koyoo nee: "Macin no ay g'a tee? Ay g'ay iz'aroo, ay baakaa sanba. A ga hin ka tee i ma nga hunday beerandi." Amma kaŋ beerikey dii a, i šelaŋ-šelaŋ cere game ka nee: "Woo ti tubukaa. Ir m'a wii hala tubu hayaa ma tee ir wane." I n'a warra taray k'a kaa faaroo ra, i n'a wii. Sohõ macin no faaroo koyoo g'a tee i se? A ga kaa ka beerikey wey halaci ka faaroo yeeti itanayaŋ se.» Waatoo kaŋ haŋajerkey maa woo, i nee: «Jam!» Amma Isa na mo fur i ga, a nee: «Macin ti šennoo kaŋ hantumandi Citaaboo ra maanaa kaŋ ga nee: "Tondoo kaŋ cinakey n'a fur, nga no ka tee hugoo kanjoo tondoo"? Boro kul kaŋ kaŋ tondoo din boŋ ga say, boro kaŋ ga a kaŋ ga motti.» Citaaboo baykey nda sargari juwalkey jineborey ceeci ngi m'a dii alwaatoo din da, amma i hunbur jamaa. I bay kaŋ filla yaasayantaa woo kaŋ a n'a deede, ngi ga a goo. I ga Isa koroši. I na korošikaw almunafiki fooyaŋ kaŋ ga ngi boŋ tee boro šerranteyaŋ sanba a do, i m'a dii nda nga mee šennoo hala ngi m'a nondi hinoo nda goforneroo se. Kaŋ i too a do, i n'a hãa ka nee: «Alfagaa, ir ga bay kaŋ fondaa nda n'ga šelaŋ, n'ga cawandi. N'si ndum guna, ni mma Irkoy fondaa cawandi nda cimi. A ga hima ir ma alkaasi bana kokoy beeroo se, wala a si hima?» Isa bay ngi carmaa ga, a nee i se: «W'ay cebe nzorfu kaaray tamma foo. Boraa kaŋ biyoo nda maaɲoo goo a ga, may no?» I nee a se: «Kokoy beeroo.» A nee i se: «Adiši wa kokoy beeroo hayey noo kokoy beeroo se, Irkoy waney, war m'i noo Irkoy se.» I mana hin ka šenni futu dii miɲoo ra jamaa jine. Nga zaaboo na boŋey haw, i dangay. Sadusiyeŋey kaŋ ga nee tunyan si bara, boro fooyaŋ i ra man Isa k'a hãa ka nee: «Alfagaa, Musa na yaamar hantum ir se ka nee, nda aru kaŋ goo nda wande buu, woyoo mana duu a se ize, aroo armaa ga hima ka hiiji woyoo, hala a ma duu bukaa se ize. Nga binde, arma iyye bay ka bara kaŋ ijinaa hiiji, a buu bila ize. Arma hinkantoo hiija woyoo, ihinzantoo hiija, takaa din da iyyaa kul hiija woyoo, affoo-foo, i buu, i mana ize naŋ. Woo banda ga woyoo mo buu. Adiši woyoo woo, tunyanoo hane, iyyaa ra, may se a ga tee wande? Zama ngi boro iyyaa hiiji woyoo ka bisa.» Isa nee i se: «Zamanoo woo arey ga hiiji, woyey ga nondi hiijay. Amma wey kaŋ ga hima ka dii zamanoo kaŋ goo kaa nda bukawey tunyanoo, wey din si hiiji, woyey si nondi hiijay. I si hin ka buu koyne, zama ngi nda almalaykey kul ga sawa. I ga tee Irkoy izeyaŋ, zama i ga tun. Bukawey ma tun, woo ti haya kaŋ Musa n'a bayrandi ngorfuɲaŋoo ga, waatoo kaŋ a g'ir Koyoo cee ka nee a se Ibirahima Koyoo, Isiyaka Koyoo, Yakuba Koyoo. Irkoy manti bukawey Koyoo, baahunantey Koyoo no, zama nga se borey kul ga huna.» Citaaboo baykey affooyaŋ na šennoo zaa ka nee: «Alfagaa, n'šelaŋ ka boori.» I mana yadda k'a hãa nda haya kul koyne. Isa yee ka nee i se: «Taka foo nda i ga nee Almasihu manti kala Dawda haama? Dawda hunday bayrandi Zabur citaaboo ra ka nee: "Ir Koyoo nee ay Koyoo se: Goro ay kabe hennaa here, hala waati kaŋ ra ay na ni iberey tee taari k'i daŋ ni cewey cire." Adiši Dawda g'a cee nda Koy, taka foo nda a ga tee a se haama?» Waatoo kaŋ jamaa kul goo ma haŋajer Isa se, a nee nga taalibey se: «Wa war boŋ hawgay Citaaboo baykey ga, kaŋ ga baa kaayi beeri daŋyan ka yaara. I ga baa borey ma ngi foo nda beeray farrey ra. I ga baa mo jine gorodogey margahugey ra nda ŋaadogey ra. I ga woyey kaŋ kurɲey faati kabey koonandi, nd'i ga Irkoy ŋaaray, i si cahã ka ben hala borey ma dii ngi. Ngi zukandoo ga hanse ka boobo.»